काओ काकीशा, थाई कांदा की कणी कदी सोपणी? ए सोपाड़ा है कणी, कई करा, पाणी तो उगाड़ी नी दी रो यो तो ने, कतरो पाणी पड़ी रो यो, मार तो सब कणी हड़ी गी। एक दन माने आखो दन उपाड़ी ने, हांस पड़िया बाद पाणी आई गयो, 3 दन थी पाणी पड़ी रो यो तो। अब आज उगाड़े देखो, देखा, देखा। ए हऊ हारो पाणी पड़ी गयो काकीशा अबे तो, अबे तो भज्या पूरी बणे ने खाओ। अबे कई पाणी के बनवे की वाट नारी रिया थी। कई भज्या खाऊं काय, यो खेत देखी री तू? अणी आखा खेत में सोयाबीन वाया था मने। टेम पे पाणी नी पड़ियो, सब सोयाबीन वट खाई गया, ने हुकाई गया। तो अने हाँ क्यो मने, हाल तो हेरियो ही कोनी मने। पसे मने 10,000 की कणी मोल ली है, गाम में मेरे वाला की, तो वो सोपी दूँ या, ने वा सोपू ने था लागा तो ठीक, देखियो जा आगे। भज्या खवाई रा मारती अबे। काकीशा, कांदा की कणी मु चोपू आया, मी आठ दस जणे वंडो माके, माए दीजो ठेको, मी चोपी दांगा। ए, भले थाकाती सोपे लांगा, माए केवा। कणी हिसाब ती सोपो ती, कता रुपया लोगा? बताओ तो पेला। ए, आका ई गांव में 2 रुपया फीट की सोपी री मी। तो 2 रुपया के हिसाब से दे दीजो। तो माको काम वई जागा, ने थाको काम बढ़िया कर दांगा मी। ओ मारा बाप हो, कतरा, 2 रुपया फीट? काय, मारे पीरे तो 1 रुपया फीट में सोपी री जण्या ने, कई भाव बढ़ाया थाने। हाँ काय, 2 रुपया फीट कई वे काय? 2 रुपया फीट में तो काय ती आका दन की 300 से 400 फीट चोपो, तो ती तो काय 600 से 800 रुपया ले जाओ ती तो। दन दाड़की दे जाओ भले। 300, 350 रुपया दीदा एक जणी है। काओ काकीशा, अशो थाय महंगो लागी तो थी चोपी लो कोनी काओ, हैं? फिर माई क्यों बुलाई दिया? माई क्यों की रा सोपा की? नानी, पेला मने घणी सोपी है, अबे माथी उखड़ियो नी रेवा आको दन। अणी बल तो थाका नोरा कर री मी। मके सोयाबीन हुकै ग्या, कणी हड़ी गी। काय अणी बल तो थाय की रा मी थोड़ो बहुत 8 रुपया आठानो थी कम कर लो, 1.5 रुपया ले लीजो। 2 रुपया तो मत लो, बड़ा आदमी घणा वीजा। काकीशा, थाके कांदा 60 रुपया विकेगा तो थी मारे पाया दीदा कई, हैं? अबारी तो है पाया देवा की टेम, 2 रुपया थी कम नी लूंगा मु, हाँ। कुड़की तो 60 रुपया विकेगा कांदा। ग्या वी जमाना पेला विकता था, रेवा दे, अबे तो गाम गाम, घर घर ने खेत खेत पे लोगा ने कांदा वाई है, अतरक भाव मली रिया कई। काकीशा, अब तो थाई कुड़े ही भरे गया, थाई पासली हरे ही होवेगा अब तो। अतरी कंजूसी मत करो। अबे तो खुला मन थी 2 रुपया पाया दो, ने पूरा गाम में एक ही रेट रेवा दो। सबे कम ज्यादा नी करा, मी सब थी दो का लांगा। भाई, मु घुमा जाई रो, मारा दोस्त घुमा जाई रा जो। कर तो भेंसा चरा मोकलियो तो नी, भेंसा क्या छोड़ी आयो? हैं? घुमा की दो ना तो खाली, भेंसा क्या है रे? अरे भाई, मु तो भेंसा नी चलो यार। मारा दोस्त नी, हाँ, मैंने घुमा जई रा है, मु तो मु जई रो ना कहंडे। पर पीरे भेंसा क्या है? वा पाड़ी सूटी जागा ने, दई जागा वाने, दूध बना यूं रही जाओगा। क्या है पाड़ी? जदी वे जदी ऐसा नहीं है, मैं इतनी घुमा घूमी करने भेंसा हुनी छोड़ दे, कण कण के खेत में वगैरह गाला देगा भी। भेंसा तो मैंने मांगूदा की बिड़ा में वार दी। सरे के भी वहाँ हेड़ा पे, सोयाबीन में वरे बार बार, मतलब बिड़ा में वाया है ना, यूं तो। के रवड़ा वड़ा जाणो पड़तो, ने कोई घुमा उमा जाणो। आपणे यो खेत हेरनो रियो है, तथा अपन थी दो ही आज उगाड़ है, पावड़ा थी पूरो खेत बांधो यो। क्या रे वणे तो में, के घुमा दे तू? कांदा वाणा काले, काले कांदा सोपा, हाँ। ए भाई, रेवा दे तू, मने क्यो तो अतरा कांदा वावा की, मने तो क्यो तो मक्की वाई लो उण में। थी मानो कोनी मारी बात, अतरा कांदा मार तो सही रहा। ना जो आको खेत माती बंदे गई, मार तो भणा की उम्र है ने, माती काम करे रे काय थी। ए भणा की उम्र वाला, क्या कोई स्कूल लागी तो थारे अबार, हैं? चुपचाप पावड़ो लीन जिमी ने आई जाओ यहाँ से। घुमान जाणो। ए, घुमान जावा दे। मारा दोस्त ने सब बड़ा महादेव ने छोटा महादेव घुमा जाई ना। मोती काम करावे, भेंसा चरावे। बंद वई जाने भेंसा मार। ये भेंसा लई साल करे। मोहिरो है। जिमा जिमी गंदो आवा आप यहाँ। ए, मुझे नहीं, मुझे तो मारा दोस्ता के अंडे घुमा जाऊंगा, मुझे भेंसा काम नहीं हो, मुझे जाऊंगा, मुझे तो, मुझे जाऊंगा, भले कहीं भी जाऊं। वाह दादी, काले इजाजत होती तो कांदा सोपा, मी थाके और हांस का फोन लगे दांगा, है नी? मैं चार पांच जने होने को नहीं इजाजत। वाह, ठीक है काकीशा, आई जावा हम, है नी? का और फोन लगे दीजो हांस का। का रे प्रभु, मने उड़ी तू यानी खेत में कांदा वई रो का रे? हाँ काकीशा, मैं सोयाबीन वाया था, जो सोयाबीन तो पाणी नी पड़ी, हुकई गया। मने होस्यो के अबे खेत पड़ा था तो कांदा वई लूं, कणी लीली मने मोल 10,000 की। तू उनमें कांदा मत वा। थारे मेरे मारो खेत में 2 ट्राली देसी खाद लगाए ना उनमें। तो तू पूछो तो मने कांदा क्या वागा तू। तो मन लसण को खेत तैयार कीदो थारे मेरे यो। जब तू कांदा वैला तो मारो लसण वोमो मु हियारा में। तो मारो वायरस भरे जा लसण में। हैं? तो माला में नहीं। कांदा लसण दो ही मेरे मेरे नी वे। का काकीशा, माओ खेत है, माओ उन पड़ा हुआ आवांगा। ठीक कुड़े क्या हो रहा मैं? ये कांदा मत आओ, ये आओ, वो आओ, हैं? ए लाड़ी, थारती बात नी कर रही हूँ मु। बात माके दोई की वीरी है। तू कुणे बीच में बोला वरी? थारती बात करा, तू बोल दे तू। काकीशा, 10,000 रुपया मन दई दिया है कणी वाला है, ने कणी वमो मु तो यहाँ कांदा वेगा ने वेगा, थाके लसण और जगह वई लो थी, थाकी हियारा में वाणी मार तो अबार वाणे। अबार अबे कई वमो काओ, टेम ई गई सोयाबीन की ने। ना, ना, तू यूं नी मानेगा। थारे खेत के मेरे मारे परिवार वाला को खेत देख, वहीं मु खूं होने देख कणी वावा की देख। डब तो सही तू, वहां कांदा वावड़ू, वहां थारी लसण फेल कराऊं देख। डब, डब, डब। थाकाती वे वो कर लीजो, जाओ, मु तो कांदा हूं यहाँ। जिमी लो ना, बस पावड़ा थी पूरो खेत बांधो यो। कई, मन तो थाई क्यो तो बीच में पाणी नी पड़ियो तो नींदी थी मुझे जी। के तिया हेरे दो, हेरे दो तो थी तो हुत्ता रहता पूरा। और हुरिया था। आज आज आका पसीना में जापा शुरू हो जाओ थी, बांधी बांधी ने कमर दुखिया। अबे आज मजो आगा मार तो। हाँ, बांधुआ, कई बात कोनी, यो तो काम है आपड़ो। ने हेरा वारो कम रुपया लेतो ही, डीजल को भाव ज्यादा है, 1000 रुपया घंटो लेतो हूँ। बढ़िया, 1000 रुपया तो लागे नी गया यहाँ घर का। चलो अबे घरे।